ইশ রে গো সোনারুন, আমার অউ অবায় গিয়া লেট অইগেছে, বুঝছো নি? তুমি কিতা কররায়, বালা আছো নি? অয়, আছি বালা। তুমি তো জানো, আমি আব্বারে তইয়া লুকাই-লাকাইয়া আওয়া লাগে, তুমার লাগি দেখার। যদি জানইন না আমি তুমার গেছে আইছি, তাইলে আমারে কাটিলাইবা আইজকু। তুমার আব্বায় কিতা আমরার ভালোবাসা মানিয়া নিবা নি? ইখান আমি কইতে পারছি তো না, তুমি একবার বিয়ার প্রস্তাব পাঠাইয়া দেখলা না কেনে, কিতা কইন আব্বায়? আমি মাতিছি আরক জনর লগে, বুঝছো নি? তো দেখি দুই এক দিনর ভিতরে তান গেছে লইয়া যাইমু, দেখি আমার শ্বশুর আব্বায় কিতা কইন, বুঝছো নি? আর তুমি তো জানো আমি তুমারে কতখান ভালোবাসি। हौले हौले हो गया प्यार, हौले हौले हो गया प्यार। বিষয়টা তো মেরামত আলী চাচারে অবগত করা লাগবো। আয় রে আয়, দিন খাইলো না কিতা বা। এমন এক দুনিয়ায় আইলো, মাছ অতাও চালাক অইগেছইন গিয়া। বড়িত আইয়া ধরে না মাছে। হায় রে হায়। হ্যাঁ? বিয়ানতো বালা থাকি বড়ি বাইয়ার, এখনো এক জুলর ব্যবস্থাও করতাম পারলাম না। মাছে ধরে না রে। হায় রে হায়। ও মেরামত চাচা, ও মেরামত চাচা, তুমার ফুড়িয়ে দেখছি কাকড়ার লগে অনো উবাইয়া প্রেম করে। কিতা কইলে? হাছাউ কইরে নি বে? আমি নিজর চউখে দেখছি। এই গুলামর গুলাম, হাছা কইরে না, আমার ফুড়ি। নিজর চউখে দেখছি। কিতা মাতেছ না, আমার ফুড়ির বদনাম বার কররে, গুলাম। আও আমার লগে, আও। দেখাই যাও, আও, আও। হাছা কইরে নি? এই, কেগুর লগে কইলে? কাকড়ার লগে। কাকড়া। হাছা কইরে নি তুই, হে? আমার ফুড়িরে গাঙ্গো কাটিয়া বাসাইয়া ফালাইমু, আর অউ কাকড়া, অউ তরমুজর হুয়া কাকড়া, তারেও গাঙ্গো কাটিয়া বাসাইয়া ফালাইমু। অউ থইলাম তুমার বড়ি, আয় চাই দেখি, আয়। কিতা গো মাই সোনারুন? কিন্তু কিতা কররায় গো মাই? আব্বা, উরি ফাড়িয়ার বা। উরি ফাড়রায়। ও, অগুর নাম কিতা বা বাতিজা? কাকড়া। কাকড়া, অউ তরমুজর হুয়া কাকড়া, অগুর লগে বুলে তুমি ইদানিং ইটিস-পিটিস কররায় গো মাই। ইতা কিতা হাছা নি গো মাই? বাজানরে কও চাই। কাকড়ারে আমি ভালোবাসি আব্বা, কাকড়াও আমারে ভালোবাসে। হায় রে হায় বাতিজা, আমার ডাকাতি রে বো, হুনরায় নি, হে? অউ হুরু বেলা থাকি মা মরা ফুড়ি গুটারে, হে, মা বাফর আদর দিয়া আমি বড় করলাম, নিজে তো দেখলায় বা বাতিজা, হে, আর অউ ফুড়িয়ে কিতা কয়? আব্বা, ভালোবাসা কিতা পাপ নি বা? হায় রে হায়, পাপ নায় তো গো মাই বুঝলাম, অউ হুকইন বেচার হুয়ার লগে অখন ফিরিত করতায় নি, পাপ নায় করি, গুলামর ফুড়ি? হে, অতার লাগি তুমারে খাওয়াইয়া বড় করছি নি আর শিক্ষিত বানাইছি নি আমি? অখন দেখছি না, তারা কিতা মানুষ নায় নি বাবা? আয় রে হায়, মানুষ তো বুঝলাম গো মাই, মানুষ অইলো করি অউ অগুর লগে লগ ধরতায় নি, হুকইন বেচার হুয়ার লগে? আমার বাজানর কিতা মান সম্মান নাই নি? অতা তুমি অখন অউ জুড়ি গাঙ্গর পানিত নিয়া ডুবাইলাও আমার মান সম্মান। হ্যাঁ? আব্বা, আমি আর কিচ্ছু জানি না, আমি কাকড়ারে ভালোবাসি। এরে হুনো, অখান যদি দ্বিতীয়বার তুমার মুখো আনবায়, তুমারে কাটিয়া, বাতিজা, সাত চাকা করি করি অউ জুড়ি গাঙ্গো বাসাইয়া দিলাইমু। ইতা ফুড়ি আমার থাকার দরকার নাই। যাও, বাজান আস্তা দিন আইছি বড়ি বাইয়া, যাও ভাত লওগি। ইতা আর হুনি না জানো। হুনলায় নি বাতিজা, হারা জীবন যে ফুড়িরে খাওয়াইয়া বড় করলাম, অউ ফুড়ি অখন অউ তরমুজর হুয়ার গান গায়। আমার কথাবার্তার মাঝে নায় বাতিজা, আখতা হার্ট অ্যাটাক করিয়া মারা যাইমু। গুলাম, গুলাম, দুইটা রুও, একটা রুও। সালাম আলাইকুম চাচা। ও চাচা, আমি কাকড়া বা। ওয়ালাইকুম সালাম রে বাবা। বিজালার হুয়া, ইনো কিতা রে বাবা তুমি? চাচা, তুমার লগে রে বাবা, আও এক দরকার আছে। এই, ওই তুই বালা করি রুও, ও হুয়া, এই যে বিজালার হুয়ার লগে আমি মাতি আই, দেখি কিতা কয়। চাচা, জিনিসটা অনো কইতাম নি, না বাড়ি বেড়া দিতাম কিনে? না রে বাবা, কাম নাই, অনো কইলাও। আমার বাড়িত তুমার লাগি চা পান থইছি না, অনো গিয়া খাইতায়। তো চাচা, ইনো আমরা নিজর মাঝে আর ইনো রাইবার রুবার ধরলাম না, বুঝছো নি? তো সোনারুনে আমারে ভালোবাসে, আমিও সোনারুনরে ভালোবাসি। দেখরায়নি খন্নাসর হুয়ার কারবার, হে? এই গুলামর হুয়া, তোর আদব কায়দা নাই নি বে? তোর মা বাপে আদব কায়দা হিকাইছইন নায় নি রে পুত, হে? অউ যে গুলামর লাখান মাতরে আইয়া, ইখানতা কিতা কইলে বাজান? কও চাই। না চাচা, আমি তো তাইরে ভালোবাসি, তাই আমারে ভালোবাসে, আমি তাইরে বিয়া করতাম চাই। আয় রে হায় রে বাবা রে, হুনো, ভালোবাসায় তুমি আর জেগা পাইলায় না নি রে পুত? তুমার বাপে হুকইন বেচলো, মায়ে ভিক করতো, হে? তুমি বুঝলায় কিলা তুমার লাখান বেটার গেছে আমার অউ শিক্ষিত ফুড়ি অগুতা দিলাইমু করি, হে? তুমি কুন আক্কলে আইলায় অউ প্রস্তাব অখান লইয়া, তাও নিজে আইলায়, হে? তুমার কিতা শরম হায়া নাই নি, দেখি কও চাই? আমার বাপে হুকইন বেচলে আমরা কিতা মানুষ না নি চাচা? আয় রে হায়, আমি তো তুমারে অমানুষ কইলাম নি বা, মানুষ তো। তারপরেও তো একটা জিনিস আছে না নি, তুমার বাপে হুকইন বেচিছে, তুমিও হুকইনআলা এগুর ফুড়ি আনো, সমস্যা আছে নি কুনু? দিলাউক্কা চাচা, সোনারুন আমার ঘরো সুখ শান্তিত না রে বাবা, যুদি ইখান কইবায়, বুঝবায়ছো নি? খুব অবস্থা কিন্তু খারাপ অইযিবো গি, আমার কিন্তু প্রেশার বাড়ি যিবো। এই বাতিজা, অবায় আয় বেটা গুলাম খানর। ওই দেখ, ওই দেখ, বিজালার হুয়ায় কিতা মাতে। আমার ফুড়ি হুকইন বেচার হুয়ার গেছে দেওয়ার থাকি, কিতা ওটা বাতিজা, গাঙ্গো কাটিয়া অউ জুড়ি গাঙ্গো 60 চাকা করিয়া বাতিজা ফালাই দিমু। তে তুমার লাখান বেটার গেছে ফুড়ি দিতাম নায়, আমি মেরামত আলিয়ে। যাও গি, যেবায় আইছো অবায় যাও। তো চাচা। যাও, আবার দ্বিতীয় সাউন্ড করবায় না, যাও, অবায় যাও। অবায় যাও, কামো ডিস্টার্ব দিও না, যাও। আর ইতা জিনিসও পাই না জানু কুনুদিন। বাতিজা, দেখলায়নি বিজালার হুয়ায় কিতা করে। এ রে হুন রে হুকইন বেচার হুয়া, তোর লাখান ছুটো লুকর টাইন আমি মরি গেলেও, আমি মেরামত আলি বাতিজা, আমি মেরামত আলি মরি গেলেও আমার ফুড়ি তোর লাখান ছুটো লুক হুকইন বেচার গেছে বিয়া দিতাম নায় বাতিজা। যা, যা, যেবায় আইছত বেটা অবায় যা। আর ইতা মাতো কুনুদিন পাই না জানু, যা, যা। চাচা, আমিও মানুষ, দেখমু নে আপনে কিলা আপনার ফুড়ি দেইন বিয়া, আমিও দেখমু। আচ্ছা রে বাবা, যাও। দেখরায়নি হুকইন বেচার হুয়ায় আমারে চ্যালেঞ্জ করে, গুলাম খানর। যা, অনো রুয়া বেটা, যা, রুয়া গি। ও বাতিজা, জাকির নি রে বো? বাতিজা, অবায় আও, হুনি যাও রে বো, হুনি যাও রে ফুত, অবায় আও। এ রে চাচা, সামনে আও রে বাবা, অবায় আও। এ রে, হুনো, তুমার বাজান কই বা? বাড়িত বা। এ রে, হুনো রে বাবা, এক দুখ বুঝবায়ছো নি, আমি আর অখন যাইয়ার না, বুঝছো নি, উড়াউড়ির মাঝে অউ গাউর মুরব্বিয়ানরেও গিয়া কওয়া লাগবো, বুঝছো নি, আর অউ ইয়ো আছইন না নি, অউ মুরব্বির লাগা বাড়ি যে আর্মি একজন, বুঝবায়ছো নি, তারা তো গাউর বিচার আচার করে বা, এরারে তো বিষয়টা অবগত করার দরকার। অখন তুমার আব্বারে অখান কইবায়, অউ যে তরমুজ আলি হুকইন বেচরা আছিল না নি, অগুর বউয়ে ভিক্ষা করতো। তারার হুয়া এগু না নি খাখড়া, বিজালার হুয়া। অউ বিজালার হুয়ায়, আমি অগুরে লইয়া আইজকু মুলা রুইয়ার। হে, মুলা রুয়াত গিয়া আরিয়া কয় বুলে আমার ফুড়ি অগু বিয়া করতো, সোনারুনরে। বুঝবায়ছো নি, বড় ইটিস পিটিস করের বাবা, আমার ফুড়ি গুতার লগে ইপটিজিং করের, নির্যাতন করের। গোলাম পাওয়ার নিবা, চাচা। আয় রে, আয়, হুকইন বেচার হুয়ায় আমারে পুরা নির্যাতনর উপরে রাখছে রে বাবা। জানিবা। ওই রে বাবা। তুমি মুরব্বি অকলে কও। আয় রে, আয়, ওয়াটি আটি কইয়া রে বাবা, অখন আমি আর যাইয়ার না, বুঝছো নি? আচ্ছা, আমি আব্বার কইমু। তুমার বাপরে বিষয় অখান কইও রে বাবা। আচ্ছা। কইমু নে আমি। আমারে চ্যালেঞ্জ করিয়া গেছে। আচ্ছা, হে। কিনি বালা পাওয়ার করছে নি? চ্যালেঞ্জ করে যায় কিনি তুমার? ওই, ওই, চ্যালেঞ্জ করে, কয় দিমু না কিলা, হে বুলে দেখি লিবো। হে? আচ্ছা। আচ্ছা, কও চাইবা, তার মতো হুকইন বেচার গেছে ফুড়ি দেওয়া থাকি অউ জুড়ি গাঙ্গো কাটিয়া বাসাই দিলে কিতা অইবো, হে? লাভ আছে। আর যাও রে বাবা। প্লাস্টিক, হ্যাঁ, যাও রে বাবা, তুমার কাম করো। আর তুমার বাপরে অখান মনো করি কইও। আও বাতিজা, চলো। হ্যালো, 20 লাখ টেকা আমার ব্যাংকো ছাড়ো, 20 লাখ টেকা ছাড়ো। আমি গ্রামো আইছি বিয়া করতাম, অখনো বাসা ভাড়া নিছি না। মন্ত্রীর লগে বইয়া আমি চা খাইমু। আচ্ছা, পরে কথা কইয়ার। আপনে কই থাকি আইছইন? আমি লন্ডন থাকি আইছি, বুঝছো নি? তো গ্রামর একটা মেয়ে বিয়া করার লাগি। জি, জি। তো ই গ্রামর সুন্দর মেয়ে থাকলে বিয়া করমু আর কি। তো তুমার এই গ্রামো বাড়ি মনে হয়? জি, আমার ও সামনে বাড়ি। ও, তে আমি একটু সামনে দিয়ে যাইমু, ইবায় কিতা আর রোড আছে নি? জি, এনে তো বড় রোড আছে সামনে। ও, আচ্ছা। আসসালামু আলাইকুম চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম রে বাবা, কিতা কররায়? আছো নি বালা? জি চাচা, আপনে আছইন তো বালা? জি, আল্লায় রাখছইন রে বাবা। আমরার গাউর মাঝে একটা যে লন্ডন থাকি একটা ফুয়া আইছে, খুব স্মার্ট, খুব ধনী পরিবারর ছেলে আর কি। এখন আইয়া চার, উনি একটা বাসা ভাড়া নিতো, আর বিয়া করতে এখন কোন সুন্দর মেয়ে চার এখন। আচ্ছা, কইরাম নি, এটা কোন দিন তোমার দেখা হইছে রে বাবা? ও কালকের দিন ওনো দেখা হইছে, এখন কইরা কি ও এখন তাইন 20 লাখ টেকা আনিও লই যায়। বাসি যায় রে, সুযোগ তো বালা, আমার হুড়ি ওগু দেখি ও ভাই, বড়ি গাতা যায় নি, কিতা কও? ভালো হইব চাচা, ভালো হইব। আচ্ছা, কইরার নি, তে তুমি ওখান এক ব্যবস্থা করো, আর ও ফুয়া গু লইয়া কাইল আমার বাড়িত আইও, বুঝছো নি? আজকে ওখানে তো বাসায় একটা রাখবেন, এখন আমি আজকে সমস্যা নাই, তুমি মাতবা, আমার হুড়ি তো কম সুন্দর নিবা, শিক্ষিত হুড়ি, লেখাপড়া করাইছি, গড় গঠন বালা, আর তুমি ও ফুয়া গু লইয়া কাইল আইও ভাই। আচ্ছা। তোমার তো বইন না নিবা আমার হুড়ি। জি, জি, জি। এক ব্যবস্থা হইলে তোর বা তোমারও ইয়ো, দোয়া পাইবা, চাচার দোয়া পাইবা, বুঝছো? আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। অন্তর থাকি দোয়া পাইবা। আমি তার লগে মিলমু এনে, মিলে যে কইমু তান দে। ওই, ওই। কইমু যে আমার চাচাগরর বইন আর কি। এ রে, হুনো, তোমার ও মোবাইলো বরার লাগি চাচায় 50 টেকা দিমু নে, ওখানতা করো রে বাজান। আচ্ছা, আচ্ছা। যাও, যাও। দেখরায় নি, দেখরায় নি, ফুয়া গুতা বড় বালা। কি একটা বিয়ানত বালা সুখবর লই আইছে, হ্যাঁ? চলো। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। তোমাতানর ই কাচা রাস্তাবায় সাইকেল ঢুকে না নি, মোটর সাইকেল, বাইক? ঢুকতো না কেন? আমি ও সামনে রাখি আইছি আমার সাইকেল। তো তোমার বাড়ি ও গেরামো নি? ওই, আমার বাড়ি একটু সামনে আছে। আমি আইছি বুঝছো নি লন্ডন থাকি। গেরামো সুন্দর ফুড়ি নুড়ি না তুই নি? আমরার গাঁওত তো আছইন মনে হয়, ওই, আছইন আমরার গাঁওত সুন্দর ফুড়ি। তোমার জানা মতো কার বাড়ি সুন্দর ফুড়ি আছে না? আমি তো লন্ডন থাকি আইছি মনো করো, বেশি সময় নাই আমার। আর আমি ও এক মাসর ভিতরে বিয়া সারিয়া যাইতাম গিয়া। এই বাড়িটা কার? কারণ হইলে গিয়া ও মেরামত আলী চাচার বাড়ি। তান আছেনি মেয়ে ওয়ে? তানোর আছেনি একজন যে সুন্দর নি তাই? ওই, শিক্ষিত। ইনশাআল্লাহ তারা বাড়ি গেলে ওই যাইব। আইও তুমিও আমার লগে। আমি যাইতাম না। আইও, আইও। লা জুরে দেও না কেনে রে বো, বুঝা যায় খাইছে নাই। সালাম আলাইকুম। আমার কথা কইতাম বল। ও, ওয়ালাইকুম সালাম। বউকা। ই কারে লইয়া আইলায় বেটা বাতিয়া? ওরে ও ভাই, আও তোরা, উন্দাও। ইগু তো দেখে আর ও হুকইন বেচার হুয়া ওগুর লাখান লাগে। ওরে কিতা এখন লন্ডন থাকে? হ্যালো। ও, লন্ডন থেকে আইছেন তাই? আমি নু কইলাম 20 লাখ টেকা ছাড়তায়, আমার আইছে না টেকা এখনো। আমি আইছি গ্রামো বিয়া করতাম, এখন টেকা দেখি লেট করে, বুঝলাম না। আচ্ছা, আচ্ছা, সুবে ফাঠাও। তো ইনো তো আর মাত কথা অই গেছে, তো তারা তো কইছে না আপনার, এখন আপনার দেখাইলে একটা আপনার। এ রে, কিতা কররা আপনি? ভালা আছেন নি? জি, চাচা, ভালা। বাড়ির হকল আপনার আছইন নি ভালা? জি, চাচা, ভালা। আচ্ছা, তে টেকা পয়সা কেমন বানাইছো রে বাবা? আল্লাহর রহমতে চাচা, আমার টেকা পয়সার এখন অভাব নাই, আগর দিন আর রইছে না চাচা। হাছা কইরায় নি বেটা? জি, আর আমার টাইমও আগুয়াই গেছে চাচা, আমি তো আমার ফ্যামিলি লইয়া যাওয়া লাগে, নাইলে টেকা পাবে না। ও সিলেট হুনলাম বুলে অনো বাড়ি বানাইতায় করি ভিটা-বাটা কিনছো, ওতা হাছা নি রে পুত? অয় বাবা, এইতা সব আমার ওকে, খালি আমি বিল্ডিংটা উঠাইলি। হাছা নি? এখন অউ আমার হুড়ি অগু তো শিক্ষিত বানাইছি, লেখাপড়া করাইছি, মা মরা হুড়ি বড় করছি কুলো ফিঠো করিয়া রে বাবা। এখন অউ হে কইলো, ভাতিজা অগুয়ে আমারে কইলো, তুমি বুলে প্রস্তাব দিছলায় তার গেছে। ওখান ইখান কিতা হাছা নি রে ফুত? জি অয়, জি অয়, জি অয়। ওই তো সোনারুনোর কথা কইরা না নি আপনি? অয়, অয়, আমার হুড়ি। তানরে আমি চিনি তো আগে থাকি। ইয়ো, ও ভাতিজা, তাইরে লইয়া আয় চাই, ওই নাম লো। অউ দেখিলিবায় অনো লাইভ সম্প্রচার, ইনো কুনু ইয়ো নাই। বুঝো, লাইভ সম্প্রচার, নগদ কইন্যা দেখিলিবায় রে ফুত। আই গো মাই, কই গো? ওবায় আয় রে মাই। ও লাগে আমার বই। ওয়ালাইকুম সালাম। ও আমার হুড়ি রে বাবা। এ, সালাম দেও না কেনে গো? দিছি আব্বা। দিছো নি? দিলে অউ অইছে গো মাই। মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ। আমি তো লন্ডন যাওয়ার আগে তানরে যেলা দেখি গেছি, এখন তো মাশাআল্লাহ অনেক সুন্দর তাই। আয় রে বাবা রে, হুনো, আগর ইতা মাতিও না। আগে তুমার বাপ আছলা হুকইন বেচরা। এখন তুমি লন্ডনি, আগর গন ঘুরি গেছে, পয়সায় গন্ধ ঘুরি গেছে, বুঝো না? চাচা, দোয়া করবা। আমার বিশাল টেকা এখন। এখন হুনো, আমিও বুড়া মানুষ, কুন সময় কিতা অইবো কওয়া যায় না। আর তুমিও হুনছি সময় নাই, যাইতায় গি। জি, জি। তে নগদ কুনটা হ্যান্ডে ব্যালেন্স করিয়া যাও গি রে বাবা। জি, একটা ফথ আছে চাচা, কোর্ট ম্যারেজ করিলাই। অয়, অয়, ও মৌলভীবাজার মনে কয় অইবো, না? জি। আইও অনো নিয়া, এখনো আইও না। আমার বুড়া আমার টাইম নাই। আমি কুনু পারমু নি? ও আমার অগুর যাইবো লগে ভাতিজা অগু দিমু, দিলাম কা। আর ও বেটা ভাতিজা, নিজর মনো করিয়া রে বাবা, বুঝবায় নি? আর তুমারে মোবাইলো ভরার লাগি 50টা টেকা দিলাইবো। অউ 50টা টেকা তার মোবাইলো। জি, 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 আমার টেকার কুনু অভাব নাই। আইও কা। কিতা গো মাই, ভেনেটি-উনেটি লাগবো নি, না এমনে যাইতায় গি? আমি এমনে যাইতে পারমু। আই গো মাই, আচ্ছা যাও। এ রে, ইয়ো, আবার বাড়িত আনিয়া দিও কোর্ট ম্যারেজ করি, আর পরে এখন গাউর মাইনষরে খাওয়াইয়া পরে তো দেওয়া লাগবো রে বাবা। জি, আমি অনুষ্ঠানর টেকা দিমু, চাচা। আচ্ছা। ও বেটা তানজির ভাতিজা, ও নিয়া যাও। ও বেটা, চাচায় তুমারে দিমুনে, ও আগন মাসো ধান দুই পালি দিমুনে, বড় ভালা কাম করছো রে বাবা। কুনু রকম দেখিও ফিসকে না যেন, পথে ঘাটে কেগে যাই যুক্তি দিয়া ফিসকাই লইতো পারে, ওখান একটু খেয়াল রাখিও। আর অউ কাম অইয়া হারলে ঘুরি আনিয়া দিওয়ার বাদে গাউর মাইনষরে খানি দিয়া সমঝাইয়া দিলে। যাও। এই, টিবা, টিবা, বড় হুরতির দিন আইজ। লটারি লাগি গেছে, ভাতিজা। ইতা মনে করো, লটারি লাগাই দিছি মেরামত আলী। টিবা, জুরে দো, অনো বেদনা। বুঝছো নি, সোনারুন? তুমার বাপে একদিন আমারে হুকইনউলির ফুয়া কইয়া বেইজ্জত করলা। আর টেকা আছিল না করি তুমারে বিয়া দিলা না। আইজ আমার টেকা, টেকার লুভো করিয়া তুমারে দিলাইছইন, এমনে কোর্ট ম্যারেজ করাইয়া দিলা। আরে, তুমি এখন বিয়া করি আমারে খুটা দিরায় নি? না, খুটা দিয়ার না, আমি তুমারে ভালোবাসি, ভালোবাসি হিসাবে কইয়ার আর কি। তুমার বাপে আমার লগে কি কাহিনীটা করলা! আমার আব্বা বুড়া বয়স, তো বুঝছইন না, আমার ভালার লাগি তো চাইছলা যেন টেকাআলা ফুয়ার টাইন আমার বিয়া দিলা, সুখে শান্তিতে থাকি। আসলে তুমার বাপে খুটা দেওয়া একটা ঠিক করো না, দেখো। না, খুটা দিয়ার না, আসলে তুমার বাপর খুব লুভ, বুঝছো নি? লুভর কারণে, কারণ তাইন জীবনে বুঝছিলা না যে আমার ইলা ধন সম্পদ থাকবো। তুমারে চাইছলা আরো, আসলে তুমার মন তুকাইছইন না তাইন। তুমি যে আমার লগে মনে করো ভালোবাসা করছো, আমার গেছে সুখ শান্তিতে থাকবায়, তাইন ইখান কুনুদিনও ভাবছইন না। আমার আব্বায় আমার ভালা চাইছইন, আমি বুঝি। ওকে, আইও, আমরা তো আর বেশ দিন নায় গ্রামো, যাইমুগি।